Ay maaɲo ti sigaaro. Seedetaray ti wo kaŋ ay ga a filla ma ne: Cimi no, ay ga kacca, amma ay gonda tam boobo yaŋ. Ay tamey, boro si ra kaŋ ga hin ay jaŋa. Nd'ay si duwandi koyra ra, nangu kulu kaŋ ra ay tamo maa kaŋ ay go, a ga koy ay ceeci. Banda ay tamo si gariibu, amma a ga borey ŋwaaray nooru ka daŋ ay ra. Manti ay gorodogo, nga beene ziiba ra, bino jaro ga, noodin ra a g'ay gorandi. Nda a ga kani, ay si kala boŋo cire. Waati fo no ay baɲɲa ga to ay ga. Nd'a kungu, a g'ay za. Nd'a heray, a g'ay ceeci. Nd'a ɲaali, dogo din da a g'ay za. Nda nga bino maray, waato din da a g'ay ceeci. Cijino ra, agay no a g'ay za jina, a ma jirbi. Nda a biya ka tun, agay no a ga jin k'ay ceeci. Amma wo kulu banda ga, a laabiina manti kala waati kaŋ ay tamo ne, ay na sigaaro laali, ay fay nd'a. Malla, agay ka benandi nd'a, zama ay na kabey kokobu, ya na haya naŋ nga kunturo ra. Haŋajer, margaro kaŋ ga huga nda baani fonda, bayrandi kaŋ boro miliyoŋ nda miliyoŋ yaŋ no ma bu jiiri kulu ay tamey ra. Ay na siɲe sigaaro. Ni kaŋ maa sigaaro seedetara, nda ni jito hun, maa alhabar boroya se kaŋ hun Irkoy do. Isa Almasihu hinne no ma hin ka ni borcinandi, ka zunubo jeeja kaa ni ga, ka ni kaa sigaaro tamey ra. May ti Isa Almasihu? Isa manti kala Irkoy izaaru folloka kaŋ a n'a samba adduɲɲa ra, hala a ma bu ni zunubey maaganda se. Nga kuro doori ni se kanjandi bundo ga. A na jirbi hinza te saara ra jina. A tun ka huna, a koy beena ra, a ga ye ka kaa han fo ka adduɲɲa ciiti. Kokoyo wo za, kaŋ manti sigaaro, ni boŋ talfi a ga. Irkoy meesenno ra, kaŋ ti Bibilo, Isa Almasihu ne kaŋ nga nga ka kaa ka borey ceeci kaŋ daray k'i hallasi. A bayrandi mo kaŋ nga si boro kulu gaaray kaŋ kaa nga do. Amin.